کیٛاہ سا چھِ؟ نہ۔ گۄڈٕ تۄہہِ ژوٗرَن تہِ چھو سلام کَرٕنۍ گۄڈٕ، ہے کھسُکھ نہٕ بے شرم، ہے؟ کیٛاہ سا گٔے؟ ہے، مےٚ کیٛاہ سا کوٚر؟ تُہۍ بونی کَشہِ بی تۄہہِ۔ ہے، کیٛاہ؟ السلام علیکم سرپنچ صٲب۔ وعلیکم۔ چھِو سا ٹھیٖک؟ اَصٕل پٲٹھۍ۔ اَصٕل پٲٹھۍ، ٹھیٖک پٲٹھۍ، اَصٕل پٲٹھۍ۔ یِم پایپہٕ 20 آسہٕ ہے نا واژمَژٕ، اچھا۔ تِم تھایے مےٚ، 10 رَچے مےٚ پانسٕے، ٹھیٖک۔ 10 تھایے مےٚ کیٛاہ آنٛگنَس منٛز۔ تِم ترٛاوتھٕے ییٚتہِ۔ مےٚ گوٚو بَڑٕ تکلیٖف۔ اچھا، یُس سُہ ریاض احمد اوسُے نا، آ۔ تٔمِس اوس یہِ شڈ ووتمُت۔ آ۔ مےٚ دیُتُے سُہ وۄنۍ ژےٚ۔ ہے، مےٚ سا پتہ چھِ۔ ژےٚ اوسُے مےٚ تَمی دۄہ۔ شُکریہ، شُکریہ۔ مےٚ چھِ پَے، مےٚ چھِ پَے، مےٚ چھِ تَمہِ دۄہ رٲتۍ کٔرمٕتۍ ڈٲے۔ مےٚ چھِ پَے، ژےٚ چھِ یاد ییٚلہِ ہُتہِ پونٛسہٕ بٲگراوے اَسہِ؟ کَتہِ؟ آ، تَتہِ بٲگراوے اَسہِ۔ ٹھیٖک چھا؟ آ۔ مگر یہِ کَتھ گٔژھ نہٕ گژھٕنۍ۔ نہ۔ اگر میون ناو گوٚوُے بدنام، بہٕ نِمہٕ یہِ تمام پراپرٹی یۄس مےٚ دِژٕے، بہٕ نِمہٕ یہِ سٲرٕے واپس۔ یہِ تھٲیزِ یاد۔ نسا نہ۔ ٹھیٖک چھا؟ آ، ٹھیٖک۔ وۄنۍ کَرَکھ ژٕ کٲم، وۄنۍ اَنَکھ ژٕ مےٚ سٹرانگ پہم چاے کپ اکھ۔ چاے کپ چھا؟ آ۔ یہِ کہِ انشاءاللہ۔ نیر جلدی پہم۔ ژٕ ہسا چھُکھ یاوٕ سرپنچ۔ ہے، مہ بَر ژٕ ٹینشن۔ ژٕ بناوَتھ بہٕ لالہٕ۔ نیر ژٕ۔ وَل سا دِ سا ژٕ یُکُن۔ یہِ ہسا چاے دامن۔ ہے، نیٚبرٕ کَنۍ یہِ پایپہٕ لٲن شہران کیٛاہ تام ہُم۔ کَتٮ۪تھ؟ نیٚبرٕ کَنۍ۔ اَسہِ کوٚر تَمہِ دۄہ غلط، اَسہِ ووٚن تِمن۔ اَصلی گوٚو سُے غلط تَمہِ دۄہ۔ تَمہِ دۄہ کوٚر اَسہِ غلط۔ وۄنۍ پایپہٕ واژے، اَصلی چھُو تُہۍ یِم مےٚ تَمہِ دۄہ ٲسۍ نا پانَس سۭتۍ، تِموٕے کوٚر مےٚ کھوٗر۔ کیٛاہ کھوٗر؟ تَتھ چھُ وجہ یہِ، وٕنہِ چھُ مےٚ آسان کینٛہہ چیٖز اورٕ یِنَے، مےٚ چھِ آسان پیٚمٕتۍ ہُم۔ وۄنۍ زَن وَنہٕ ہا یِمَن کینٛہہ، تۄہہِ زَن وَنہٕ ہا بہٕ کینٛہہ، تَتھ چھُ وَنان تَمہِ دۄہ رۄپیہِ ٲسۍ بٲگراوان روتلہِ۔ ہے، ژےٚ وٕچھُتھ نا اَسہِ کُس عذابِ شدیٖد گوٚو تَمہِ دۄہ۔ اَہَن، وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ بہٕ؟ وۄنۍ کیٛاہ ژٕ آرام سان چاے دام، یِنہٕ بٔڑ دَزی۔ یہِ چھُ مےٚ پوٗرٕ بروسہٕ۔ آز کٔژِم گوٚو؟ آز گوٚو 20۔ 20۔ 21مِس تام مےٚ بالَن مےٚ۔ یِتھ پیٚن مےٚ پٲزار، یِتھ پیٚن مےٚ پٲزار۔ نہ بہٕ ییٚمیُک ناو تہِ ہٮ۪کہٕ نہٕ بہٕ پَتہٕ سوٗنٛچِتھ۔ یِم ہسا وۄنۍ، مےٚ ہسا چھِ گژھان اَتھ پٮ۪ٹھ مُشکِل۔ تۄہہِ کیٛاہ، تۄہہِ ووتوٕ فٲیدٕ؟ بٔلۍ وَسُس بہٕ تَمہِ دۄہ سرپنچ۔ سَخ چھُ مےٚ پھیران آز۔ وۄنۍ یہِ چھِ زِندگی منٛز، وۄنۍ کیٛاہ کَرو اَتھ؟ چوب پیٚن مےٚ مگر۔ ہے، مےٚ سا کُس سا دِیہِ چوب؟ مےٚ چھَنا پَتہ، پایپہٕ 10 واژے، پانٛژھ یہِ تھٲم ژےٚ۔ اگر وۄنۍ ؤرِش اگر 10وَے ترٛایَکھ مےٚ گَرِ، بدنام گژھٕ ہا تہِ تہٕ گٔیے کَتھا۔ مگر مےٚ لایہِ۔ غرضا اوس سا یہِ ترٛایہِ ہا مےٚ 20وَے پایپہٕ۔ اَدٕ کیٛاہ کَرٕ ہا؟ أسۍ ٲسۍ تَمہِ دۄہ مۄیے، تَمہِ دۄہ رَچے أسۍ سُہ ہُہ تام روتلے، أسۍ ٲسۍ تِم پونٛسہٕ بٲگراوان۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرو، بہٕ چھُس پریشان سَخ۔ ہسا وۄنۍ تٔژ مَسا چھِ۔ نہ۔ گۄڈٕ تۄہہِ ژوٗرَن تہِ چھو سلام کَرٕنۍ گۄڈٕ۔ ہے، کھسُکھ نہٕ بے شرم، ہے؟ کیٛاہ سا گٔے؟ ہے، مےٚ کیٛاہ سا کوٚر؟ تُہۍ بونہِ کَشہِ بی تۄہہِ۔ ہے، کیٛاہ سا دٔلیٖل؟ ژٕ لاو گۄڈٕ کیٛاہ سا؟ لایا، لایا۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ گۄڈٕ اَکھ کَتھ۔ آ۔ اگر تۄہہِ تَمہِ ساتہٕ سون گَرٕ آیوٕ ووٹ منٛگنہِ، ٹھیٖک۔ وٕنکٮ۪ن کیٛازِ چھُو نہٕ تۄہہِ سٲنۍ سۄ بِلا کَران؟ وۄنۍ کیٛاہ دٔلیٖل کیٛاہ چھِ؟ اگر ہُتٮ۪ن پایپہٕ 10 واژٕ، اچھا۔ اَسہِ دیٖزیو پانٛژَے، کیٛازِ کہِ اَسہِ بَنہِ ہا آب پھیوٚر۔ ٹھیٖک۔ تِم چھِ سارے پایپہٕ پھٹمٕژ۔ کٔرٕو پٔتمہِ لٹہِ کٲم، روڈ تہِ نہٕ کِہیٖنۍ، تَمہِ ساتہٕ دوٚپُو، أسۍ ہسا دِمو روڈ۔ بہٕ کَتٮ۪ن پایپہٕ؟ ہے، ژےٚ ہسا چھے واتان پایپہٕ، کیٛازِ چھِنہٕ آسان؟ ژٕ وَن مےٚ گۄڈٕ۔ ژےٚ چھِی تِم نفر رٔٹمٕتۍ پانَس سۭتۍ، اگر ہورٕ کینٛہہ چیٖز چھِ واتان، ژٕ چھُکھ تِم دِوان سٲری چیٖز ہے، دِونٕے۔ کیٛاہ سا چھُکھ اگر مےٚ وَنان، ژےٚ چٲنی قسم، نہ سا یِیٖژ مِش۔ ہے، کر سا، بہٕ ہسا ژھٕنے چَپَتھ۔ اگر مےٚ پٔتمہِ لٹہِ ژےٚ ووٚنُے شڈ دِسا مےٚ۔ ہے، بہٕ وَسَے اوکُن۔ صُبحٲے درٛاو مےٚ نیٚچوٗ ٹیوٗشن۔ اَکھ مِنٹ، بہٕ نیرٕ۔ ژٕ نیر ہور، ژےٚ چھُے مےٚ ووٚنمُت، ژٕ کَتہِ نظر؟ ہے، بہٕ وَسہٕ ژٕے یوکُن سرپنچ صٲب۔ اچھا۔ صُبحٲے درٛاو مےٚ نیٚچوٗ ٹیوٗشن۔ ٹھیٖک۔ کوچہِ ژٕ آسکھ نہٕ زانٲنی بہٕ کَتہِ چھُس بَسان۔ ہے، مےٚ پَے۔ تَتھ چھُ کوچَس چھُ یوٗتاہ شُتھ، تٔمِس پھُٹ لنٛگٕے مےٚ نِش۔ ہاے ہاے، لنٛگ بَچووا؟ تَمیُک ذِمہٕ دار کُس چھُ؟ یِم چھِ تِم مِنِسٹر غلط، یِم چھِ تِم مِنِسٹر غلط، یِم تُہۍ تُلان چھِو۔ اچھا۔ یہِ چھُ خطا سورُے تِمنٕے۔ وۄنۍ کر ژٕ کٲم۔ ژٕ وَن مےٚ وۄنۍ، کیٛاہ کیٛاہ ژےٚ کیٛاہ ژٕ وَن سا مےٚ، ژےٚ چھُے پنٛنِس کوچَس چھُے ژےٚ ترٛوومُت، 2 فُٹَن چھُے ژےٚ ترٛوومُت اَکھ ٹرٛیکٹَر روٗڈ، اَمہِ کھۄتہٕ ترٛٲوِتھ ہا گٔژھ۔ کیٛازِ؟ ژٕ وَن مےٚ گۄڈٕ یُتُے کیٛازِ؟ یہِ کۄس کَتھا ؤنِتھ ژےٚ؟ یہِ چھُکھ ژٕ وَنان مےٚ سراسر غلط۔ بہٕ چھُس تَتہِ تُہنٛدے خٲطرٕ چھُس نا بہٕ کران۔ ہے، کیٛاہ سا چھُکھ کران ژٕ سانہِ؟ یوتَن تام اوس نہٕ وُنیُک تام یہِ شِکَس لَد بِہِتھ ییٚتٮ۪ن۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ، یہِ کِتھ کٔنۍ گوٚو چانہِ تھوٚد چھُ وٕنکٮ۪ن؟ تور سَزَکھ نہٕ ژٕ۔ أمۍ چھِ میٛانہِ خٲطرٕ محنت۔ تُہۍ چھِو کران ژوٗر۔ اچھا، ژٕ کر کٲم۔ آ، ژےٚ وَنَے بہٕ وۄنۍ شارٹ۔ وَن سا۔ وۄنۍ چھِ ژےٚ شَڈ، بیٚیہِ چھُ کوچہِ۔ ییٚتہِ چھِ کوچہِ، ٹھیٖک۔ آ، چھا ٹھیٖک؟ ژٕ کَرَکھ کٲم۔ کوچے یوت نہٕ بیٚیہِ کینٛہہ۔ تیٚلہِ؟ سڑک تہِ دِیِو سا اَسہِ، آب تہِ۔ یا مَسا بَر ٹٮ۪نشَن، ژےٚ وَنے نا بہٕ کَتھ۔ چھُ چون یہِ کوچہِ تہٕ، ٹھیٖک۔ بیٚیہِ چھُ شَڈ۔ ژٕ کَر کٲم، ژےٚ کوٗتاہ برداش چھُے کوٚرمُت؟ مےٚ ہسا کوٚر وٕنیُک تام برداش واریاہ، مگر مےٚ آو نہٕ تُہُنٛد تَتھ ووت نہٕ مےٚ فٲیدٕ کِہیٖنۍ۔ فٲیدٕ کِہیٖنۍ۔ آرام ووت نہٕ مےٚ۔ ژٕ تھاو مےٚ پٮ۪ٹھ بروسہٕ۔ یہِ چھُسے ژےٚ بہٕ وعدٕ کران، اَن اَتھ۔ یہِ کوٚرُے ژےٚ مےٚ۔ ہے، یِم وعدٕ ہسا کٔرِو تُہۍ کۭتیٛاہ؟ نہ، ژٕ مان میون۔ تُہۍ ہسا چھِو سٲری ژوٗر۔ نہ، وُچھ، وٕنکٮ۪ن چھُسے ژےٚ بہٕ وعدٕ کران، وُچھ، مےٚ چھُنہٕ یہِ برداش گژھان کینٛہہ، مےٚ چھُ لوٚڑمُت، ژےٚ کیٛاہ وَنَے بہٕ، مےٚ کیٛاہ سوٚرمُت کیٛاہ چھُ مےٚ؟ ژےٚ چھُسَے بہٕ وٕنکٮ۪ن وَنان اَکھ کَتھ، وۄنۍ چھُ چون شَڈ، ژےٚ کوٚرُتھ یوٗتاہ برداش، ٹھیٖک۔ یہِ اَکھ دۄہ کَر ژٕ وۄنۍ برداش، صُبحن یی ژٕ۔ ہے، بہٕ ہسا کرٕ اکھ دۄہ برداش، ییٚتہِ مےٚ نوٚم زٕ ؤری کٔرِ برداش، تتہِ کرٕ بہٕ یہِ اکھ دۄہ تہِ۔ ٹھیٖک۔ مگر میون چھُ یہِ اکھ چیٖز، مےٚ دِ سا شڈ، اچھا۔ بیٚیہِ دِ سا اَسہِ کوچہِ تہِ۔ یا ژےٚ دوٚپُے نا مےٚ، ژےٚ دوٚپُے مےٚ، ژےٚ کوٚرُے نا مےٚ، کینٛہہ چھُنہٕ پرواے۔ آ، یِم چیٖز گژھن مےٚ آسٕنۍ، اچھا۔ کوچہِ بیترِ، اچھا۔ نتہٕ گوٚو تُلناو بہٕ مکان وکان ہیٚتھ۔ ہے، بہٕ کیٛاہ کرٕ میانہِ خۄدایا؟ بٔلیا چھُس بہٕ تَمہِ دۄہ یہِ سرپنچ۔ بہٕ کیٛاہ کرٕ وۄنۍ؟ پریشان گوٚوُس بہٕ۔ کیٛاہ آو شاید؟ کیٛازِ، ژےٚ کیٛاہ سا پریشٲنی؟ خانَس چھُے ڈوٗنٛٹھ پیوٚمُت، دوٚپمَے نا یَوٕ سُہ شاڈ مہٕ رَٹ، ژٕ پھسیوکھ وۄنۍ۔ کیٛازِ؟ تَلہٕ گوٚوُس بہٕ۔ پٮ۪ٹھٕ گٔیوٕ تۄہہِ بیٚچھِ منڈیٹ میٲنۍ۔ ژٕ دَڑکھٕ سٲنِس بارَس؟ اَسہِ پیوٚو تاوان۔ دٔلیٖل؟ دٔلیٖل وَنے ژےٚ بہٕ پانے۔ یُس سُہ شاڈ اوسُے نا ہُمِس، أمی ظہوٗر احمدن ما کٔر یہِ؟ یُس سُہ شاڈ اوسُے نا تٔمِس ریاض احمدس، سُہ روٚٹُتھ نا پانَس۔ أمِس چھُ ناو ریاض احمد۔ سُہ روٚٹُتھ۔ أمِس چھُ ناو ظہوٗر احمد۔ بوز میون، مےٚ چھے پریشٲنی صحیح وٕنکٮ۪ن۔ سُہ روٚٹُتھ تَمہِ دۄہ پانَس۔ ژےٚ پیوٚوُے تاوان، خانَس پیوٚوُے ڈوٗنٛٹھ، وۄنۍ بَچ پھٔسِتھ۔ نہ چھُس ہوکُن ژَلنَس وار۔ کیٛاہ یی بیٛاکھ؟ ییٚتہِ چھِ بیٛاکھ پالٹنا بِہِتھ۔ یَوُک تام اوس یہِ بیٚچھُن۔ کیٛاہ سا یہِ ٹھیٖک؟ ژٕ وَن سا مےٚ اَکھ چیٖز۔ وَن حض۔ گۄڈنٮ۪تھ چھِ یہِ کَتھ چھِ کَرٕنۍ شیطان سٕنٛدِ سۭتۍ۔ اگرے ژٕ مےٚ تَمہِ دۄہ گَرٕ آوُکھ، ٹھیٖک۔ ہُہ ہٮ۪تھ سۭتۍ، اَسہِ ترٛٲیِو ووٹ۔ اچھا۔ ووٹ نیٖوٕ تۄہہِ۔ نہ چھِ ییٚتہِ پاوَر سیوٚد، اچھا۔ نہ چھِ سڑک سیوٚد، نہ چھِ وٕنکٮ۪س آب۔ ژٕ کَرَکھ نا کٲم؟ کیٛاہ؟ ژٕ وۄتھکھ میانہِ جایہِ، بہٕ بیٚہمہٕ اَتہِ۔ بَے ریڈی۔ تَتھ چھُ وجہ۔ کیٛاہ چھُ وجہ؟ تہِ زانہِ میون پان۔ کیٛاہ زانہِ چون پان؟ یۄر چھِ آمژٕ پایپہٕ، تِم چھے أمۍ رٔچھمٕژ گرِ۔ یہِ کٔمۍ ووٚنوٕ تۄہہِ؟ مےٚ ہسا وُچھ آنٛگنَس منٛز أہنٛدِس۔ ژےٚ چھے تِم گرِ رٔچھمٕژ؟ ژٕ کیٛاہ سا چھُکھ وَنان؟ کر سا وُچھ؟ یَوٕ۔ ژےٚ چھے تِم گرِ تَمے دۄہ رٔچھمٕژ؟ ہاو مےٚ انفارمیشن، پایپہٕ چھِ آمژٕ، تِم چھے أمۍ سٕنٛدِس آنٛگنَس منٛز۔ ژوٗر سا رٔٹکھ۔ آ، ژٕ وَن تہٕ مےٚ گۄڈنٮ۪تھ وۄنۍ اَکھ چیٖز۔ تۄہہِ کیٛاہ دِتوٕ مےٚ وٕنیُک تامَتھ یَتھ گامَس، کۄس فیسلٹی اَسہِ؟ ٹاوَر دِتوٕ، اچھا۔ تَتھ چھُ وٕنہِ تہِ 4G چَلان، 5G گوٚو لانچ تہِ، وۄنۍ ما آسہِ 6G تہِ چَلان اورٕ۔ اچھا۔ اَتہِ چھُ وٕنہِ 4G پٮ۪ٹھ۔ ہَے، مےٚ کیٛاہ کھوٚت؟ مےٚ کَتہِ کھوٚت؟ اَدٕ تَمہِ ساتہٕ آے، بہٕ چھُس سرپنچ۔ تَمہِ ساتہٕ آوُکھ ژٕے اَسہِ، ژٕ تہٕ ہُہ۔ اگر گامَس فیسلٹی یِوان، سۄ تُہۍ کھٮ۪وان۔ کٔرِو نا کٲم، تُہۍ رٔٹِو تانۍ یہِ۔ کیٛازِ؟ بہٕ کیٛازِ رَٹہٕ؟ یہِ کَلہٕ بہٕ یَلہٕ ہیوٗ گژھ۔ ژٕ چھُکھ وَنان نٔوٕے کَتھا۔ ژٕ کۄس کَتھا کَران گامٕچ؟ ژٕ اَہَن نِش بَتَر۔ بہٕ کَرٕ بٔڑ کَتھ۔ کۄس کَتھ؟ کھٮ۪مو۔ ژےٚ کٔرٕتھ تَنہٕ پٮ۪ٹھ تہِ۔ یہِ اوس ساروی کھۄتہٕ غریٖب گامَس منٛز، یہِ اوس ساروی کھۄتہٕ غریٖب گامَس منٛز۔ وٕنکٮ۪س اگر أہنٛدِس مکانَس کُن نظر ترٛاوو، سُہ چھُ ژور پور تھوٚد۔ وُچھ، سُہ ما کھوٚت؟ سُہ دیُتتھ ژےٚ۔ یۄس تہِ فیسلٹی گامَس آسہِ، مےٚ ہسا کٔر محنت۔ سۄ دِژٕتھ تٔمِس تہٕ بیٚیہِ کھٮ۪تھ پانَس۔ دوٚپمَے، مےٚ ہسا کٔر محنت۔ کۄس محنت کٔرٕتھ؟ محنت کٔر، دۄہ راتھ روٗدُس ہُشارٕے۔ اہن مےٚ چھِ۔ ییٚمۍ بنوو ژور پور مکان سٲنِس خوٗنَس پٮ۪ٹھ۔ ہے، مےٚ کٔر محنت۔ اَمہِ کھۄتہٕ أمۍ چھِ محنت کٔرمٕژ۔ مےٚ ہسا کٔر۔ کۄس محنت؟ یہِ گژھِ نہٕ مےٚ برداش۔ مےٚ چھِ پتہ، دوٚپمَس پانَے۔ مےٚ چھِ پتہ، بہٕ ہاوَے گامٕچ فیسلٹی، مےٚ کٔر، بہٕ ہاوو گامٕچ فیسلٹی۔ دۄہ راتھ گٔے مےٚ تَلہٕ سا یہِ وُچھ، یہِ ویٖڈیو۔ پونٛسہٕ بٲگراوان۔ یہِ چھےٚ سٲنۍ سڑک ہَپارِ۔ مےٚ چھِ پَے، تُہۍ مہٕ بٔرِو ٹٮ۪نشن۔ ہیرپور محلہٕ۔ أسۍ چھِ تَتھ لڑان۔ کۄس سڑک؟ یوکُن سا ہے، أسۍ چھِ لڑان۔ یوکُن سا۔ کَتھ چھِ لڑان؟ یوکُن سا۔ کَتھ چھِ لڑان؟ بوز سا۔ أسۍ چھِ اَتھ لڑان، أسۍ چھِ ڈی سی یَس گژھان۔ اَسہِ حض چھِ پتہ، أسۍ چھِ کَمَن کَمَن منِسٹرَن گژھان۔ اَسہِ حض چھِ پتہ۔ تَوَے رَچھِ مےٚ نا پایپہٕ گرِ۔ 10-12 ٹریکٹر یِن یور روٗڑۍ، آ۔ پگاہ کٲلۍکٮ۪تھ ترٛاوُکھ، مَہ بَر غم۔ 10 15 لگن اَسہِ۔ تِم کَتھ؟ زٕ ژور رَٹہٕ بہٕ پانسٕے۔ تۄہہِ والناو بہٕ، مان ژٕ، عنقریٖبی بۄن۔ یہِ گژھِ نہٕ مےٚ برداش۔ کیٛازِ گژھِ نہٕ برداش؟ یہِ چھُو تۄہہِ سٲنِس خوٗنَس پٮ۪ٹھ۔ یہِ چھُ تۄہہِ خۄداے گژھِ پانہٕ نہٕ کران۔ مٕٹرَس پٮ۪ٹھ اَنٕنۍ۔ بوٗزِو تُہۍ وۄنۍ۔ وۄنۍ کیٛاہ سا وَنو أمِس؟ ژےٚ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ؟ ژٕ وَن مےٚ یُتُے، ژےٚ کیٛاہ پرابلم؟ مےٚ گژھِ گامَس وٕنکٮ۪س فیسلٹی۔ فیسلٹی؟ آ، کَتہِ چھے؟ مَہ بَر ٹٮ۪نشن، صُبحن واتہِ، نیر ژٕ۔ کیٛاہ؟ وٕنکٮ۪ن مےٚ معٲفی۔ مےٚ کیٛاہ واتہِ صُبحَس؟ بوز، بوز، ژٕ بوز۔ یوکُن بوز اَکھ کَتھ۔ سونٛت تامَتھ، اچھا، اَسہِ گژھِ آسٕنۍ سارے فیسلٹی پوٗرٕ۔ وُچھ، تۄہہِ چھُو گۄڈنِچی فیسلٹی چھُو نہٕ تۄہہِ یہِ کِہیٖنۍ۔ سڑک۔ اگر اَکھ گٔے سڑک۔ آ۔ 5G۔ 5G، آ صحیح۔ بیٚیہِ کیٛاہ چھُو تۄہہِ؟ بیٚیہِ سا، اگر تۄہہِ سڑکہِ روٗڑ ترٛٲووٕ پیارَس، آ۔ تَنہٕ گٔے وٕنکٮ۪س 12 ؤری۔ اچھا، بیٚیہِ گوٚو تی۔ تَتھ منٛز چھَوٕ ترٛامژٕ پایپہٕ تَمے دۄہ۔ ٹھیٖک۔ تِم چھِ پھَچمٕژ سارے، تِم ؤٹِو سارے ہُم۔ آ، ترٛایو نَے۔ بیٚیہِ اوس مےٚ، بیٚیہِ چھُ سڑکہِ ڈرین۔ آ، بیٚیہِ چھُو تۄہہِ کَتھ تانۍ منٛز کیٛاہ تام یہِ، سُہ گراوُنٛڈ شاید۔ آ، گراوُنٛڈ۔ آ، سُہ گراوُنٛڈ۔ چھُیی نہٕ۔ گراوُنٛڈ، سُہ تمام واتہِ۔ کَر واتہِ؟ صرف تھٲیِو تُہۍ بروسہٕ۔ کَتھ پٮ۪ٹھ کَرو وۄنۍ بروسہٕ؟ اَسہِ ہے ووت 1998 پٮ۪ٹھ بروسہٕ۔ اے، وۄنۍ مےٚ مٲرِوٕ۔ کیٛاہ؟ مےٚ مٲرِوٕ۔ وۄنۍ ژٕ کوٗتاہ مےٚ، گژھ سا تِمن برونٛٹھ کُن۔ ژٕ کر کٲم، ژےٚ چھُسے بہٕ وَنان اَکھ کَتھ۔ ژٕ اَن نہٕ تِم، بوز سا، بہٕ ژےٚ چھُسے بہٕ وعدٕ کران۔ ژٕ گژھ تِمن برونٛٹھ۔ ژےٚ چھُسے بہٕ وعدٕ کران، مےٚ مہٕ وَن ژٕ، مےٚ چھِ پَے سٲرٕے۔ نہ، اگرے تُہۍ وۄنۍ برونٛٹھ کُن تہِ گژھِو، تہٕ تَتہِ تہِ کٔرِو پَنُن۔ کَتھ کیٛاہ چھُ وٕنکیٚن کران؟ بہٕ کیٛاہ سا کَرٕ؟ ژےٚ ہسا دوٚپُتھ أتھۍ ژھۄپہٕ کَر، پَتہٕ کیٛاہ سا تَنہٕ پٮ۪ٹھ کیٛاہ سا بولان؟ تۄہہِ چھُو گۄڈٕ چھِ تَمہِ آسان، ڈاکوٗ ییٚتٮ۪تھ گۄڈٕ چھِ آسان چیٖز، مےٚ آو یہِ سُہ نَے أمِس پٮ۪ٹھ بروسہٕ۔ مےٚ چھُ باسان شاید یہِ آسہِ خبر کیٛاہ، خبر کیٛاہ زینان اوس۔ ژےٚ چھے مگر بہٕ دَپان، ژےٚ چھُسے بہٕ دَپان، ژٕ نیر وٕنکیٚن، ژٕ کر مہربٲنی، کینٛہہ دٲڑا ژٕ کٔرۍ زِ کٲم۔ اگر نہٕ تۄہہِ سون تامَتھ یہِ فیسلٹی ٲسٕو، ٹھیٖک۔ وۄنۍ ژٕ بیٚہناو بہٕ وۄنۍ نُترَس پٮ۪ٹھ۔ مکان وکان صاف۔ ہشی۔ دۄنوَے، اَکوے نہٕ کینٛہہ، دۄنوَے۔ اچھا، یہِ چھے وارنِنٛگ دِتھ۔ یہِ گوٚو وعدٕ، نیر ژٕ، نیر، پُشراو خۄدایَس۔ وۄتھ کھول یا مےٚ پھٮ۪رَن۔ مےٚ ہسا سٲری لَتہٕ تہٕ دٔگۍ دِوان، یہِ کیٛاہ سا دٔلیٖل؟ دِمَے نا، اَدٕ کیٛاہ کَرٕ؟ مےٚ کیٛاہ سا ہے، کوٚر؟ نیر سا ژٕ، ژور پور مکان بَنٲے ژےٚ، ہے، تَمہِ ساتہٕ ترٛاو ژٕ مےٚ، مےٚ کیٛاہ سا کوٚر؟ نیر سا ژٕ، نیر۔ ہے، مےٚ کیٛاہ سا کوٚر؟ مےٚ باسان پَرناو نیر تَپٲری، سا۔ مےٚ وٕچھ ہے پَتہٕ۔ نیر سا ژٕ، پُشراو سا خۄدایَس۔ بکواس چھُکھ لاگان۔ نیر سا۔ ہے، نیر، نیر حظ۔ ژٕ ہسا چھُکھ ژھوٚل، تَلہٕ حظ نیٖرِو وۄنۍ۔ یِم لٮ۪کہٕ تہٕ تھۄکہٕ چھے ژےٚ رَٹنہِ، ژٕ زان میون پان۔ وۄنۍ کیٛاہ سا کوٚر مےٚ؟ سورُے چھُکھ کران ژٕ۔ بیٚہہ ژٕے، بہٕ بیٚہمَے نہٕ ییٚتہِ کینٛہہ۔ یا سۄ پراپر بہٕ والَے خانہٕ تَتہِ۔ ژےٚ کیٛاہ پتہ چھے مےٚ کیٛاہ کوٚرُتھ ژےٚ؟ بہٕ چھُس ییٚتہِ تھَس بِہِتھ، بہٕ اوسُس کُنہِ وقتہٕ خٲطرٕ۔ رٲژ کَرِ نا مےٚ ڈٲکۍ چٲنِس پٮ۪ٹھ؟ کم رٲژ؟ ژٕ چھُکھ سانہِ محنتہٕ سۭتۍ ییٚتہِ تھَس بِہِتھ۔ ژٕ کیٛاہ چھُکھ مےٚ وَنان؟ اگر بہٕ ییٚلہِ بہٕ پنٛچاٹھ وُنہِ لاگَے، وَنان کیٛاہ چھُکھ ژٕ مےٚ؟ کٔمِس لاگَکھ پنٛچاٹھ؟ اگر بہٕ یوٗت پیوٗنٛت چھُس اَنان کینٛہہ، تَتھ چھُ آسان نٮ۪صٕب نیوٗمُت۔ دیکھ نا، محنت کرنا، یہِ چھُکھ سانہِ محنتہِ سۭتۍ بَنیومُت ژٕ۔ وۄنۍ کرو أسۍ کٲم، وٕنکیٚن نیرو أسۍ، یِم تِم پایپہٕ بہٕ وٕچھ۔ نیرے۔ یِم پایپہٕ وٕچھ چھِ نہ، تِم دِمو أسۍ یِمنٕے۔ ژےٚ آوٕے سمجھ؟ مےٚ تہِ باسان أسۍ پھسو۔ کیٛازِ اگر یِتھی نفر ہتھا پیوٚو ڈی سی یَس پٮ۪ٹھ وٲتِتھ، اَسہِ چھُ وُمرِ کَنہٕ بَتہٕ کھیوٚن جیلَس۔ وۄنۍ نیرو أسۍ، اَسہِ گژھِ سیف۔ وۄنۍ وٕچھو صُبحن، ہاں؟ ٹھیٖک چھا؟ آز روٗد کم اَصٕل۔ مےٚ تہِ آو سُہ کیٛاہ مطلب؟ گوٚو اَتھ چھُ تھاوُن بنٛد۔ اوہ، اوہ، اوہ۔ مےٚ اوس راتھ کیٛاہ تام، اوس کُس تام فارم ووتمُت۔ اَتھ دِژ نہٕ مےٚ نظر راتھ کِہیٖنۍ۔ ریاض احمد۔ آ، یہِ چھُ ہُمۍ سُنٛد، یہِ اَنیو تَمہِ پَتہٕ مےٚ کالٕے گَرٕ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، تُہۍ کیٛاہ چھِو، ٹھیٖک؟ سلام کٔر مےٚ اَمہِ موٗجوٗب، یَوٕ اوس نہٕ وعدٕ تہٕ نَتہٕ کَرٕہا نہٕ کینٛہہ۔ اے، کینٛہہ نہ سا، چھُنہٕ پَرواے۔ مگر اَکھ کَتھ وَنو، آ، بے مٲنی چھو تُہۍ صحیح۔ دَپَکھ وۄنۍ کیٛازِ؟ اچھا۔ تُہۍ چھِو گَرِ بِہِتھ آسان چاے چٮ۪وان، ٹھیٖک۔ یہِ چھُنہٕ لُکَن ہُنٛد تُہۍ سونٛچان۔ ژےٚ چھے بہٕ دَپان، ژٕ مہٕ بَر ٹٮ۪نشَن کِہیٖنۍ، ژےٚ اوسُے شَڈُک۔ ٹھیٖک۔ یہِ گوٚو کاکُد۔ لاگ، لاگ، ژٕ لاگ، ژٕ لاگ کٲم، ژٕ ہاو مےٚ کَتہِ، اَن پَڑھ، مےٚ کیٛاہ پَتہ چھِ یہِ؟ ژٕ ہاو مےٚ پَران، بیٚیہِ ہاو ژٕ مےٚ کَتہِ چھُ کٲشِر پٲٹھۍ۔ بہٕ ہاو عٲش کٔرِتھ، ییٚلہِ نہٕ تُہۍ وٲتِو مےٚ نِش۔ اَدٕ ٹھیٖک چھُ۔ شَڈُک ترٛاو سا تُہۍ أتھۍ نٕے، آ۔ تُہۍ بوٗزِو گۄڈٕ میٛٲنۍ کَتھ۔ وَنے ژےٚ بہٕ شاٹَس منٛز کَتھ۔ نہ، تُہۍ بوٗزِو میون عرض گۄڈٕ۔ اَتھ چھُ وۄنۍ بَچان سڑک، ٹھیٖک۔ بیٚیہِ گوٚو سُہ کوچہِ ووچہِ گلی ؤلی، ٹھیٖک۔ تِمَن لَگہِ اِنشاء اللہ سونٛتہٕ پٮ۪ٹھ کٲم۔ سونٛتہٕ پٮ۪ٹھ۔ آ، اگر ژٕ وَنَکھ، تُہۍ کٔرِو صُبحسٕے ییٚمیُک شَڈُک۔ شَڈ ترٛاو سا تُہۍ أتنٕے، بہٕ چھُس ژےٚ گُزٲرِش کران، آ۔ مہربٲنی کٔرِتھ، آ، تُہۍ کٔرِو اَسہِ سڑکہِ ہُنٛد انتظام، مےٚ چھِ پَے۔ بیٚیہِ کٔرِو تُہۍ آبُک تہِ، آ، کیٛازِکہِ اَسہِ چھِ گَرِ یِوان واریاہ سختی۔ صحیح۔ یِتھ کٔنۍ واتہِ لُکَن تہِ سہوٗلیت، آ، کہِ پریشٲنی گژھِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ أکِس چھِ لگان اَکہِ دۄہ دَب، بیٚیِس چھِ لگان بیٚیہِ دۄہ دَب، مےٚ چھِ پَتہ۔ کیٛازِکہِ پرابلم چھِ گژھان۔ مےٚ کوٚر تھوڑا، کوٚر مےٚ غلط پانَے، مےٚ چھِ پَتہ، مےٚ کوٚر غلط پانَے۔ تُہۍ چھِو غلط، یِم تۄہہِ ؤنِو، أسۍ چھِنہٕ غلط، 100% تُہۍ چھِو غلط۔ 100%، یہِ چھُ مےٚ پَتہ۔ بہٕ اوسُس، سرپنچ صٲب، ژٕ اَکھ کَتھ۔ اچھا۔ تُہۍ آیوٕ تَمہِ ساتہٕ اَسہِ ووٹ ترٛاونہِ۔ ٹھیٖک۔ اَسہِ تھوٚوُ تۄہہِ اَتھٕ پٮ۪ٹھ۔ مےٚ چھِ پَتہ۔ اَسہِ واتنٲیِو تُہۍ یَتھ مُقامَس پٮ۪ٹھ۔ مےٚ چھِ پَتہ۔ مےٚ چھِ پَتہ۔ مگر تۄہہِ تھوٚوُ نہٕ اَسہِ اَتھٕ پٮ۪ٹھ۔ تۄہہِ سونٛچُو نہٕ یِمَن غریٖبَن ہُنٛد۔ ژےٚ کوٚرُے کم سے کم گژھِ پَتہٕ سون تہِ سونٛچُن۔ ژےٚ کوٚرُے مےٚ ترٛیٚیہِ لَٹہِ وعدٕ، وۄنۍ وٕچھَکھ ژٕ أزکہِ پٮ۪ٹھ۔ وۄنۍ غلط مان ژٕ، بہٕ ما کَرٕ غلط کینٛہہ، بہٕ ما کھٮ۪مہٕ پانَس کینٛہہ۔ ٹھیٖک چھا؟ چلو وۄنۍ یوٚتام کیٛاہ کوٚرُو، کینٛہہ نہٕ کوٚرُو، مگر آ۔ نہ، گٔے تُہٕنٛز مہربٲنی۔ کِہیٖنۍ گژھِ نہٕ، اِنشاء اللہ۔ اچھا، چلو۔ روٗزِو تُہۍ، روٗزِو خۄش۔ آ، یہِ نِیِو تُہۍ اوٗرۍ، یہِ نِیِو تُہۍ اوٗرۍ۔ نیٖرِو خۄدایَس حوالہٕ۔ اے نہ سا، پَتہٕ منسٹرس نِش بہٕ کَرے کٲم، بہٕ ترٛاوٕ یِم سارے کامہِ أمِس برونٛہہ کَنہِ، بہٕ دَپَس تٔتھی کیٛاہ دٔلیٖل چھِ ییٚتہِ۔